Kotoma isirigin lu edeparitos ebilionit 1 lo abu apugan kijaik Amuria, kainapeta nuka Emyooga, edistrikta nesi apedo ainyakun imilion 309 bon. Idumut nepetai 1 ebilionit kede imilion 90, lu aponi akorakin nejaas isakos 35. Amuria kaunti 18, Oruŋo kaunti 17. Konye kes kere opotu adumut isirigin ŋul. Edumut isirigin ŋul, opotu ageut atosom isirigin ŋul, opotu akorakin nejaas ituŋa. Opotu ŋebika isirigin toma aswamisio nu agelegela nu adukis arai ŋesi akes. Ani ice kes opotu isomat ejok, ice kes mam opotu isomat ejok. Ekaunti lo iswamai ejok noi noi kede Emyooga ŋes ekaunti lo Oruŋo. Etacitos ti lu Oruŋo nepetai adolit kwapana, nepetai adolit ti arai 200 million erecovery kec. Konye Amuria erai nepetai ebala 157 million erecovery. Isirigin lu kesi mam arai lu abeit anyamar, konye arai eloni lo alosikit erai ikeun ituŋa lu icurusaete kotoma obakor, konye ituŋa ice mam apotu omisikis kwaŋin. Ŋul ajenete ebe erai abeit, ebu akoloŋ ekwakai, inomai kec enyamat. Dodo ŋul lu amam epotu omeeting ŋul. Ŋul kwana ejai eoŋ acoikin atakani ŋul, eraas ŋul lu ajaas kede apelekinete ace. Ŋes kwana ŋul lu abakas ebe isirigin ŋul arai lu ayaŋate epresident aropia kes akalun kes acak ejok. Ekategori ŋol ŋes kwana ejai eoŋ akuriau. Konye mam akuriau na ebe mam isinit edumunos, naarai ejenete cut kes ebe ebeitos ŋul aikokin ainyakun, naarai etacete ice opapa kec, do lu baŋa kes lu mam etacete, mam ne ekerete kesi, ejaun ŋul atac isirigin. Karaida imiŋaritos luipu akiagirit aitac isirigin lu, konye igurupun ice kwape nat lu Adioyoŋ kes iswamatos ejok. Lakini akidiok ikapun nadolokin ituŋa kere kajatare kejar akote ni ituŋa. Otoma ikapun adolokin ituŋa 350 kubulo koto pele sa aimedaun. Konye ka kere mam nera sulu elaŋiri noi, iyalama bere iso anu naarai. Asipedo iso asom disibore nejai iŋar nikonine. Konye aimamus aitac na isirigin lu, kanejaas igurupun luipu, nesi edupo edistrikta, neda ecorakin eminista aikamio na ŋul da mam epote aitac kotoma apak na aparasia 30 anyoun bian. But what I want, I want you to bring back the money to the SACCO so that other members can also utilize it. Ibore ekoto, mesije inyakuni ikapun, anu ice tuŋa da adumun ikapun, irimete. So now, I'm giving you only 30 days. I think the RDC and the commander of Emyooga has heard, together with the DPC and the other leaders. Elok ikapun, aparasia 30 bon aitac, amit apupu RDC kede DPC. Atacaunit eminista ebe mam erai ebe ekoto ŋesi ainyakar isirigin ŋun nenice, konye erai kanu aimedaikin luce da. You took the money. Forget about COVID, forget about any excuse. We want the money back so that other members can also use it. President Yoweri Museveni ŋesi abu icorak eminista Kasolo aiyatanakin aidokokin igurupun lu etacete isirigin lu ejok bobo imilion 20. Ilakis Emi Alomu, Godfrey Ojore, kanuka TV East.